Inggih, para semeton bebotoh sami, kami sesungguhnya ingin menyelamatkan masyarakat kami di sini. Jadi, untuk nika, dari hari ini, detik ini, titiang harap Ratu Ida Dane sareng sami tidak lagi menyelenggarakan kegiatan-kegiatan seperti ini, nggih. Iya, Pak. Kurangi berkumpul, kurangi bepergian tidak perlu, jaga pisan kesehatan Ratu Ida Dane sareng sami. Andai kata Ida Dane sareng sami mengeluh batuk pilek, sesak napas, segera datang ke rumah sakit terdekat atau tempat-tempat layanan kesehatan terdekat. Puniki bukan imbauan saja, semeton sareng sami, nanging puniki sudah termasuk perintah kepada masyarakat. Asapunika, Bapak Ibu sareng sami, nggih. Inggih. Kalau titiang menemukan lagi kegiatan-kegiatan seperti ini di wilayah tugas titiang puniki, kami tidak segan-segan untuk membubarkan. Dan niki titiang nunas tulung semeton sareng sami, mapinunas ring Ratu Ida Dane bebotoh sami, indike pinunas titiang mohon dituruti, nggih. Iya, Pak. 2,5 tahun titiang sampun menjabat di wilayah driki, wau pisan titiang nunas ring Ratu semeton sareng sami. Lugrayang titiang Ratu Ida Dane sareng sami mangda budar rahina mangkin, nggih. Inggih. Kopi sik, Luh Dek. Da olas dejene gula. Pang jeg sepalan san idup aku bergelut dengan kepahitan. Suba jeg kopi sik, Luh Dek. Ingetang nak utang beline. Suba matumpuk-tumpuk cara bukit, yen bataka tumpuk-tumpukin ada dadiang umah apa. Ne utang matumpuk-tumpuk, nyak pula seluung. Kaka nak suba inget, Luh Dek, suba inget. Ngudiang sing inget, yen kaka sing inget teka, kaka buin mai ke warung Luh Dek. Tapi sorry, mayah kaka sing ngidang, nen. Dadi ngingetang doen utange, kuala sing bayah-bayah. Mayah nake ingetang. Luh Dek, jeg tenang gen. Kayang kaka tulus dadi DPR. Deja mantas utang 1 juta harah. Jeg kecil, kecil, kecil. Kayang warungmu yang reyot ini tak permak kaka jadi tingkat tiga. Idup beline jeg pragat ngipi lonto. Sing lemah, sing itungan peteng, jeg pragat mimpi. Gedeg cai Ngut, ada ne lucu. Apa bareng walekne? Yen mula cai olas manyamaken kaka, jeg bareng san tulungan bayahin utang kaka ne, Ngut. Jeg pragat kejengat-kejengit cara bojog ngamah lunak. Aduh, sorry lah, masan kene sing ngidang. Icang patuh alih-alihne kewah. Ngomong-ngomong, Ngut, dija ada dingeh cai ada orta balian sakti, Ngut. Kaka bakal dot mabayuh oton jani, Ngut. Mirib efek hari kelahiran kaka mula jelek ne. Mawinan te kaka jeg setata sial tepuk unduk. Dadi Melem buin ngalih balian, Lem. Kaden Melem suba dadi balian sakti mandraguna. Bani ngundang liak seluruh Bali segala, Melem. Melem ja langsung mayuh awak pedidi kengken kone. Bah, yan kaka mayuh awak pedidi sih jeg banyol, Ngut. Cara jeruk minum jeruk dadine. Kan biayanya bisa ditekan, Lem. Eh, Beli Sangut. Beli Melem anak bungutne doen ane mrakpak ngapak ngaku sakti. Sujatine jelema puyung melempung sing ada apane. Kopi ane ineme ke basangne dogen ulian nganggeh. Tapi ia kan ngidang meliang cewek kafe mobil mewah sebagai tanda cintane, Luh. Hei, Lem, kaden sai suba icang ngorahin. Ingetin awak suba tua kene. Da ja pragat ngitungan ngelau ken ngeluh dogen. Melajah menyong. Anake seleg ngebetin lontar apang maan pencerahan tutur agama, Melem jeg len, jeg pragat seleg ngebetin rok mini doen. Eh, Beli Sangut, apang satus bayuh otonan Beli Meleme, jeg tilah keto cara batu melablab. Engken, Luh. Sing nyak lebeng, matah kelur, yan sajan tiang las somah cara Beli Melem, yan kekene sipatne, bah, jeg pidan bakal bang tiang talak tiga. Sing kodag ban tiang ngayahin jelema sinting polone mabading kene. Péh, ngomong masih Luh. Jani kako sedeng lacur, idup kéweh. Jeg sinah suba kako cara cicing berung, makejang niekin, makejang ngulahin. Coba ja, pidan kako dugas dadi calo tanah, kantong tebal, penampilan necis, mobilnya mewah. Bah! Mara ketelun duen, Dék Yulia sing sambangan warungne, jeg busan-busan SMS-ne, jeg sing pepegatan. Bagaimana ini, Wi? Udah mulai lupa, Wi, sama adek ya? Ah. Tuh gugu, Beli Sangut. Sing kodag ban tiang SMS Beli Melem, jelema playboy kene. Bah, jani sih bani ngeraosang playboy. Mara idup aku ne pait makilit tur pailit. Pidan? Luh sing itungan kako playboy, pokoknya bagaimanapun Beli Melem ja keren abis. Apa Melem keren abis, Lem? Da olas, Ngut, otak aku sedang pusing ne. Do cai boin bareng-bareng manas-manasin. Neh, kopine, Beli. Makasih, Luh Dek. Deja misi gula, jeg manis asan kopi. Yen suba misi kenyem manis Luh Dek Yulia. Suba campuran karbit san, Dek Luh. Apang langsung ya kejat-kejat Melem dini. Aduh, Beli Sangut. Sing dadi ati tiang. Yen mati Beli Melem dini, nyen mayahin utang kopine. Do ci ngomong ngacuh keto, Ngut. Otak aku sedang stres ini. Jeg pragat aku stres, mimpil stres Melem suba, bo. Apang tusing Melem buduh nalu nyen dini. Nagih sidang ke planet Pluto, ajak Sri Baginda Kaisar nyen. Kenken kako sing stres, Ngut. Busan tajen ukuna kako suba menang. Siap kako ne ijo gading tu, jeg suba nyakcak, musuhne suba nyakcak. Suba kalilih jerih musuh sing idang mapengkas, 500 ribu tohin kako siap kakone tu, Ngut. Dija Melem maan pipis 500 ribu anggon toh. Anu pis BLT bantuan pemerintah itu, Ngut, bakal anggon kako toh. Melem adane nas bedag kuluk jantuk ne. Tunggu diang BLT anggon Melem toh matajen. Yen sing mula Melem jelema erol-orol. Jeg patuh asang icang cara oknum ane ngenah di medsos itu. Patuh engken. Baanga BLT ken pemerintah jeg anggona meli baju baru ke mall. Kan banyol dadine, Lem. Nyak kaka sih apang ada nyak namah modal, Ngut. Apang ada anggon mayah utang kakane sig Luh Dé Yulia. Mén nyak menang. Apa menang bungut cainé? Énggalan gerebeg tajené ken aparat polisiné. Aget Melem. Beten cainé. Apané aget asanang cai? Pemenang 500 ribu to melayang inang. Kayang pis BLT-né, ané anggon kaka toh to terbang melayang. Yén nyén kadén melaibang. Jelemané jeg ilang. Sing, maksud icangé, aget Melem sing juk polisi. Terus jangina di sel. Tapi dadi tumbén polisi jeg polos san, Ngut. Biasané nak jeg keras bangras, makejang bebotoh tangkep aba ke sel. Mén jani justru baanga ceramah tentang virus ayu Covid ini, Ngut. Ento artiné aparaté sayang kén bebotoh, Lem. Masan grubug kené yo sayang benya kén kesehatan. Dingeh Melem di medsosé, kadén suba liu ada oknum kesehatan ané mengeluh tekén perilaku masyarakat ané sing ngerti kén kesehatan. Arah! Nas bedag, nas bedag, konyong jantuk. Ento bakat runguang cai. Oknum kesehatan to, Ngut, cara nak ling lubak, cai taén ningeh lubak ngeling. Kadén cai saja ia ngeling to. Nak ling to ciriné basangné betek. Maksud Melemé? Ia magaé to, ia nak maan pipis, maan gaji. Tur ia ngelah tanggal 1. Kaka cai lantas mengkeb jumah, nyén maang tanggal 1. Gaé sing ada, alih-alihan kéweh. Buung benya mati amah virus, pamuputné raga tulus mati makenta sing kena apa. Ulian benya orahanga jumah masekeb dén terus. Menurut kaka bas lebay, bas alay oknum kesehatan misi mengeluh kéto. Alay kéngkén maksud Melemé? Coba ja masyarakat makejang séhat, sing adané gelem. Pamuputné masih ia bakal mengeluh masih. Dadi mengeluh. Bén nyén ubadin, nyén rawat, wiréh masyarakat makejang séhat. Jani mara masyarakat liu sakit, jeg mengeluh. To kan mula tugas anaké bekerja di bidang kesehatan. Melajah tegeh-tegeh apang bisa ngubadin anak gelem. Disubané liu anak gelem to dadi mengeluh. Sepaya benya sing bani kena risiko kéto, pidan ngudiang jurusan bidang kesehatan alih. Amun sing bani kena risiko kéto, jeg lebih baik mundur, mundur, mundur. Wéh, Beli Melem. Dadi Beli Melem jeg ngegas kéto ngomong. Lo nawang, kudang tentara né ngemasin mati di médan perang. Buin kirim mai, buin kirim kema untuk berperang. Taén dingeh lo ada tentara mengeluh. Tentarané ento kan suba siap berjanji, berani membela negara sampai titik darah penghabisan. Kan kéto mula janji prajurit. Mén pahlawan kesehatan sing bani mati. Dadi tiang dengkik Beli. Péh astungkara, Lem, para petugas kesehatané di Bali sing ada aget ané mengeluh. Ah, to kan suba jelas, Ngut, kan suba jelas. Soalné anak suba janjianga uang insentif kén Pak Gubernur, éngkén ci. To mara seken madan pahlawan. Dadi kéto, yan sing baang upah sing nyak ngelawan, kan pahlawan. Wéh, Beli Melem. Eda benya demen ngomong acuh kéto. Nyinyir adané ento. Tenaga medis pun manusia juga. Ia juga bisa lelah, bisa capek, juga punya keluarga yang perlu diurus. Beliau-beliau itu suba berjuang di garda paling depan, Beli. Menyelamatkan nyawa manusia dari cengkeraman maut. Beli Melem ngerti nakné abedik. Tenaga medisé ento suba kenyel tekén jelema-jelema ané sing bisa support. Masyarakat ané ngéyél cara Beli Melem éné ba. Masan musim grubug kéné sing dadi rérénan untuk berkerumun jeg pragat metajén lonto. Apa hubungan grubug ajak tajén? Grubug ya grubug, tajén ya tajén. Wéh, Lem, dadi jeg lambat san polon Melem makeneh. Tajén ento, Lem, pasti akan mengumpulkan banyak orang, Lem. Dalam kerumunan banyak orang akan rentan pesan ngajak penyebaran virus Covid ini. Kadén sai anjuranga lakukan physical distancing, jaga jarak, gunakan masker, apang benya aman. Yén suba kena besik kan, yén Lem, anak bakal rentan penyebaran virus ini ke keluarga yang lain, kadén kéto. Yén Melem gelem, aduh, kemudian Melem dirawat di rumah sakit ané khusus. Keluarga Melem sing dadi nelokin, Melem jeg betul-betul dikarantina. Aa, yén nyak bantas gelem gén, Lem. Terus mati lantas. Sing pedalem keluargané jumah. Nyén bakal ngrunguang panak Melemé. Yén kurenan Melemé dong suba ada kén nak kal bakal ngrunguang to, mén to jitné padat kental jani. Yé, nak sajan Beli Melem. Jeg iri san baana tiang. Mbok Eri lén san penampilané jani. Lebih aduhai, lebih nyentrik, éksentrik tepukin tiang. Oh, Ngut aa. Yan kéto kaka kal mararén gén suba jani metajén, Ngut. Luungan bakal ngoyong jumah sambilang kaka ngijengin Mbok Eri ciné. Masalahné, Ngut, kaka idup dogén suba liu pisagané nelokin kurenan kakané. Salingké kaka mati. Né mesti liu nyak kén para buaya-buaya darat ngintip-ngintip kurenan kakané. Péh tekan dalam, apa buin jani, Ngut, kaka nak suba curiga kén Mbok Eri ci to. Kurenan kakané to jeg rajin san misi senam, misi nge-gym jani kéto. Tur payasné jeg pragat né ketat-ketat gén saluka. Aa sajan, Lem, jeg lén san tepuk icang jani, harus perlu diselidik né, Lem. Aduh, Ngut, kaka kal mulih gén malu, Ngut. Nelokin Mbok Eri, jeg jelék san perasaan kakané. Ukul kaka selag ngecelin siap metajén, nyanan kurenan kaka kecelin kén pisaga jumah. Kaka mulih gén malu, Ngut. Aduh, jelék ati, Ngut. Éh, Beli Melem, utangé ingetang mayah, Beli. Tenangin lo, suud musim Covid kal lunasin.